Boozhoo, Waagosh indigoo, migizi indoodem, Gaa-zagaskwaajimekaag indoonjibaa. Ayi'ii niwii-dibaadodaan ajina yo'ow mashkiki gaa-miinigoowiziyang anishinaabewiyang, yo'ow isa wiingashk. Nashke naa, Anishinaabe ogii-miinigoon manidoon niibowa gegoo, bebakaan mashkikiin da-aabajitooyang. Yo'ow dash wiingashk memindage inendaagwad da-aabajitooyang, da-biinitooyang gegoo, weweni sa naa da-mino-inendaagwak yo'ow waakaa'igan, wiigiwaam, dibi go endaayang, miinawaa go weweni sa naa da-ganoonindwaa ongow isa mino-manidoog da-bi-naazikamowaad. Mii o'ow wenji-dazhiikamang, izhi-aabajitooyang nookwezigeyang. Akawe gidaa-wiindamooninim yo'ow ezhichigeyang, izhi-mamooyang yo'ow isa wiingashk. Weweni baataniinadoon onow wiingashkoonsan iwidi waabashkikiing. Miish imaa babaa-ayaayang da-minomaate, waa-onji-gikendamang gwayak eyaamagak. Miinawaa weweni ganawaabandamang bebakaan mashkosiwan, weweni sa naa waa-izhi-gikendamang yo'ow wiingashkoonsan, weweni sa naa izhi-waabandamang keyaa ezhinaagwak miinawaa keyaa izhi-minomaateg. Miish imaa da-aangwaamizing da-mamoosiwang gakina, mii eta go biindaakoojigeyang. Awegodogwen wiingashk nawaj ginwaag, weweni sa naa izhi-biindaakoojigeyang imaa, gaawiin mamigaadesinoon. Meshkwad dash bakaan wiingashkoonsan waa-izhi-mamooyang. Weweni izhi-biindaakoojigeyang aabiding, waa-izhi-gashki'ewizing da-mamooyang niibowa yo'ow wiingashk iwidi sa endazhiging. Miinawaa izhi-mamooyang, gaawiin giwiikobidoosiimin jiibikensan, mii eta go giishkizhamang. Mii keyaa waa-izhi-ganawendaagwak weweni da-maajiiging niigaan. Waa-ishkwaa-mamooyang, inendaagwadoon onow isa wiingashkoonsan dibishkoo go gimaamaanaan gidakiiminaan wiinizisan. Wenji-okaadenigeyang, weweni sa naa da-baasamang, miinawaa da-aabajitooyang. Mii keyaa izhinaagwak, weweni sa naa izhi-okaadenigeyang, weweni sa naa da-aabajitooyang. Baanimaa dash izhi-baateg, weweni sa naa waa-izhi-gashki'ewiziyang da-nookwezigeyang. Bebangii eta, weweni sa naa da-ni-minomaateg, mii keyaa weweni sa naa waa-izhi-gina'amawindwaa ongow isa maji-manidoog da-bimi-ayaawaad, miinawaa da-ganoonindwaa ongow isa mino-manidoog da-bi-naazikamowaad, mii keyaa izhi-biinitooyang yo'ow isa wiigiwaam, waakaa'igan, dibi go waa-ayaayang. Miinawaa naasaab giishpin namadabiyang ingoji imaa agwajiing, waa-izhi-naadamaagooyang da-biiniziyang, da-biinitooyang gidinendamowininaan, miinawaa go weweni sa naa da-mino-inendamang, waa-izhi-gashkitooyang weweni sa naa da-bagosenjigeng, izhi-biindaakoojigeng, awegodogwen waa-izhichigeyang. Mii keyaa izhi-aangwaamitooyang, miinawaa izhi-biindaakoojigeyang akawe dabwaa-mamooyang yo'ow mashkiki, wiingashk, weweni gaa-miinigoowiziyang anishinaabewiyang da-bimiwidooyang, da-aabajitooyang, miinawaa da-nookwezigeyang, gemaa gaye da-atooyang iwidi endaayang. Mii go minik wii-ani-waawiindamaan o'ow apii akawe. Mii iw, miigwech. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech.